Tela fwana na ye nianga. Be, be, tela. Be, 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 tela. Be, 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 tela. Dila ndimba de ga fwana ne ntema ga fwana na ye nianga. Be, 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 tela. Be, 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 tela. Makwaya. Viokele. Ndimba de ga tome na ntela fwana na ye nia. Ye nia. Dila ndimba de ga tome ne ntela fwana na ye nianga. Be, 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 tela. Be, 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 tela. Be, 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 tela. Dila ndimba de ga fwana ne ntema ga fwana na ye nianga. Be, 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 tela. Be. Sélection. Victoire. Papa attend leki ya Bienca. Papa Regos. Mavimpi, mavimpi meno kuna kwa yeno awonso nkangu wa Kongo luta kutulanda omu lokola kiaki. Unu tuna kia lumingu diaka kuna lumbu kia 16 ya ngonde ya 10. Dina vo unu kia lumingu tukalanga ye moko kieto, omu nsinga wau wa malongi ma Kikongo, e nkumbu ya nsamu wau o moko kiaki kibokelwanga kuvo vana nsia nsanda. Dina vo twizidi diaka unu diaka muna mokena yo nkangu wa Kongo wa nza ya mvimba. Vana fulu kiaki o muntu okalanga vo, o nsang'ame Maria Masamba, okalanga kuna Brasil, kansi o unu kabakidi mpwasi kako, mpasi keza vava, keza mokena kwa yeno awonso lukunlandanga, tukunlandanga muna ntangu zawonso. I dina vo, o mbuta muntu Mpanzu, mbokelese unu kiaki, mpasi ngiza vinga va fulu kiaki, mpasi twiza mokena yo nzenza eto tuna yandi. I dina vo kiese kikilu ngina kiau, o mono nkumbu ame André da Silva, wa bantu koko France nzingilanga kansi i mwana musi Mbanza Kongo, i kuna yawutukila, i kuna yasansukila. I dina vo o unu kiaki twizidi diaka muna mokena muna ndinga eto ya Kikongo, kadi e ndinga eto mu fuka ina. Kansi o unu kiaki tuna sala e salu kia mwanga e nsangu, mpasi twavatumuna diaka e ndinga eto. Ngina ye vuvu yo lukwikilu kuvo e ndinga eto bosi tatamana, yawakana diaka muna konko ya gia yawonso ya nza ya mvimba. I dina vo, kuna kwa yeno awonso luna kutulanda, lubaka video ya mpasi lwamwanga muna buka ina ya nkaka, mpasi ndonga beza bakota, twamokena muna ndinga eto ya Kikongo. Kina mono mosi ko, nzenza ngina yau ya mpwena kikilu kuna nsi Angola kena, kansi muna mavangu ma internet, o unu kiaki tuna ye mpwasikila za mokena muna konko yawonso ya nza ya mvimba. I dina vo, kansi tutwa landila diaka muna mokena e moko kieto, mvene o mvovo kuna kwa mbokelwa eto unu vava, obokelo mpasi keza twamokena, yandi mosi okudisunzula, e mono e nkumbu ani nzayidi yo kwame, kansi yandi mosi kadisunzula kwandi. I dina vo e nkuluntu, awe ika ko vimpi. E tata André, tutomene tonda muna lenda vukululwa mpasi vo twakala mu nsinga miami ye longoka diambu ditadidi ndinga, ndinga i kinkulu kieto. Mbote, mbote diaka kwa yeno awonsono luta kutulanda muna nzila yayi, kwa konso nsi ye zunga luna kidinanga bika Nzambi kakala yeno, ye kintwadi tukala muna wole yayi mosi kaka, muna lenda mokazana, katuzeye ko kansi e yeto landi nano tuzingidi, mena tulongokele kwa kinkaka, tuna bindambu bina tulenda mwangazana ivo kabwazala ye yeno mpe, se lwakala mpe ye bindambu bina mpe yetu tulenda longoka, mpasi vo twakudikila diaka e ngini. Mono nkumbu ame Jaime dos Santos, vo lunzayila Jaime dos Santos. Nginanga i musi Angola, i mu ngutukilu wa província do Uíge, kuna município ya Mucaba. Kansi mu ntangwa yayi ngita vovela ku Mbanza Sumbe, província do Kwanza Sul, i kuna isadilanga, i kwaku ngita vovela muna ntangwa eyayi. Ngina i nlongi muna sikola, i mu kuma eki, yeno kulu lwiza, ngiza mbote. Ingeta, tutondele diaka e nkuluntu, yeno nanga lulende kuvo o nkuluntu udisunzwidi kwani, nkumbu andi Jaime dos Santos. I dina vo kuna kwa yeno onso luta landa emu lokola kiaki. E namba ina vovo ya bena bekala e mpwasikila ya bokela, vo yuvu luna yau, luyuvula, vo masono mpe luna mau mpe lunesa kutusonekena, ovava yanda, e masono bosi meluta, mpasi twateza, o Papa Jaime, bosi keteza ovutula muna yuvu yena. I dina vo, o unu kiaki muna landa landilila kaka, e moko kieto tuna kiau, i kiau kiaki, kuvo e mpila za nswaswani za mpovelo, kuvo ovo za vovela e ndinga eto ya Kikongo. Kadi e Kikongo, Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi e mpovelo za nswaswani zina. Kuna Mucaba, mpila nkaka, e Kikongo kansi bena mpe mpila au ina bevovelanga kansi tukwizananga kweto. Kuna Mbanza Kongo mpe Kisansala mpe, mpila nkaka, Kikongo kwani kansi e mpovelo ya nswaswani ina. Vo wele kuna zunga kia Soyo, mpila kumosi mpe, vo wele kuna mpila nkaka, vo wele kuna Kabinda, Kabinda mpe mpila nkaka kivovelwanga, vo wele kuna Kongo dia Nkati mpe, kuna Kindibu e Kindibu. Nswaswani fioti ina vo e Kimanianga, uvo ye Kintandu. I dina vo o unu, i ntwa diambu twizidi wa mpasi twamokena kuvo, muna zaya e mpila ya nswaswani ya mpovelo ovo ya vovela e ndinga eto ya Kikongo. Wau e kiuvu kiame kizidi kuna kwa nkuluntu Jaime dos Santos. E kiuvu kiame kiau kia kiantete, e yovu yankaka bosi kwani ikwiza, kansi yovu yankaka nanga ivaikila mpe muna moko, muna tumokenena. Yani nswaswani yoyo ya mpovelo ya Kikongo, akweyi yatuka? Kadi tulenda zaya kuvo muna ndinga zankaka mpe, za nsi zankaka za kinzenza, neti kwaku kalangwa ku França, français tuvovanga, kansi vo wele mpe kuna Belgique mpe, kuna Belgique mpe français bevovanga, kansi nswaswani fioti zikalanga ko. Neti kwaku français tuvovanga kuvo quatre-vingt-dix, kuna Belgique bevovanga kuvo nonante, kuna Suisse mpe bevovanga mpe nonante, kansi diambu diadi mosi kwani kaka, kansi e mpovelo, nswaswani zina. Wau yeto mpe Akongo, e nswaswani yoyo akweyi itukanga? Kadi eza kamvuvu miankaka mpe soba mesobanga. Kuna Soyo bevovanga kuvo nlangu, kuna Mbanza Kongo maza, wantu ankaka mpe zonza ankaka mpe maza, kansi diambu diadi mosi kwani kaka. Kuna Mbanza Kongo mpe tulenda vova mpe diaka kuvo yobela, nkwenda yobela, o yobela, nkwenda yobela, kansi una Soyo bevovanga kuvo yunga, yunga. Wau ni nswaswani yoyo, e nkuluntu, akweyi yatuka? Ntondele. Tutondele muna kiuvu kiaku, kiuvu kia mpwena kikilu, i kiuvu kiaki kidiatisa e moko kieto. Kansi kana se tukota muna ngudi ya diambu, nzolele baka ntu miole mia mambu, mpasi vo twakota muna ngudi ensemble. Diantete, tuzolele vovila e nki i ndinga. E ndinga ilekwa o wantu basadilanga muna lenda sunzula, muna lenda senzika e mambu menanga au, balenda vova, e ngindu zau, ye nsatu benanga zau, muna kimpwanza kia wonsono, kondwa kwa muntu ndiona lenda kuwasimwa, kadi e ndinga ina dimbu kia nsi. Elo wau, ya kwe ndinga inanga mbumba, mbumba kadi ina yendekwa, ina wantu muna zunga ye zunga bevovanga e ndinga yo, au kaka balenda yo zaya, au kaka balenda yo sekolola, kala lutila kwa longoka e ndinga yoyo. E diazole tuzole vova, ka Kikongo kaka ko kina ye nswaswani, bonso una vovele ukala ndinga zakulu o Nzambi kavanga, zina ye nswaswani. Vena ye nswaswani, kadi e ndinga kinkulu. Wau kina vo kinkulu, kakiafwanana ko muna nza ya mvimba, ye muna zunga yakulu, inkulu inanga diferença. Tia yayi mpe ndinga ifeni kala ye nswaswani. Imukumeki ka yetu kaka ko mu Ngola, yevo nsi zinanga vo za Mputu, ye nsi mpe zinanga za tunda, bonso una vovele kwala, Angleterre, France, ye kuna ntandu a América, Estados Unidos da América, e nswaswani zininanga. Bonso tulenda bonga nona muna ndinga Mputu, muna ndinga Mputu, vo twele kuna Portugal, ku nsi ya Portugal. Ainanga kuna ntandu, kuna tukivilanga vo norte. Au bavovanga binho. E kuna ndimba, kuna sudu, avovanga vo vinho. Mwene, kansi diambu diau dimosi kaka. E nswaswani ka ina kaka ko mpe muna sisi, kansi inanga mpe ye muna mvivu, yevo províncias, ye muna município, vinanga vo mbongi, ye zina mpe muna mavata. Bonso uvovele ukala, kuna Kimbele, bavovanga vo bwabu. Kansi kuna zunga yankaka e wau, kansi diau dimosi. Awa. Muna kota muna ngudi ya nsamu, weyi kwizilanga e nswaswani. Bon, muna ndinga zinanga vo zitomene longoka, kadi Kikongo ka ndinga ina itomene longokwa ko. Muna ndinga zilongokele bonso Falansa, Inglês, o Português, vakalanga ye mambu mayingi, mena masianga vo, e nswaswani dikwizilanga edi, ye dina. Kansi e yeto muna ndinga zeto zazinanga vo ndinga za kivuila ka zilongokele ko, ka zitomene longokwa ko. E nswaswani va zikwizilanga e diantete mu kuma kia nkoko. E mio nkoko mieto mitukanga e maza mena tunwanga, e diadidi idinanga e mfunu kikilu. Una unanga kinkulu kieto, una tulongokele. Yani maza mo tunwanga, i maza momo mavanganga ke e wantu akala e nswaswani muna vova e Kikongo. Wau utakwenda ku vata kingani, vo sauka kaka nkoko miole, vo mitatu tukidi kuna vata diaku. Vo nwa kaka e mene maza, imene. Avovanga mbingu zole, mbingu zitatu. Mbingu ziya. Mwene e ndinga iyantikidi soba, e Kikongo mpe iyantikidi soba. Mu kundanda una tata André. Vingila fioti tata, mu kwiza kena. Vo kwa tata, mana kwa tata, tata. Ingeta. Yani mwa maza tunwanga imenanga e kuma ye diambu. E una utulongele, katunanga ko e nzailu zazi, katulongokele zo mu sikola ko, yevo una tuvovanga conhecimento científico, mpasi vo twiza ye kimbangi, vo twiza ye prova. E zazi conhecimento, vo nzailu tunanga zau, zina zibokilonga conhecimento popular, yevo conhecimento empírico. Zina tulongokele kwa nkaka zeto, yani maza ilekwa kiantete. E lekwa kiazole, e nswaswani va zikwizilanga. E muntu yani wavangwa, kakalanga kaka fulu kimosi ko. Save oyalukanga, muna Putu vo migração. Vava tuyalukidi twele ku zunga kingandi, tulenda kala ye risque, yevo e ndinga ina tusasukidi tuvidisi yo, wau twele nwa maza mankaka, twele diaka kutakana ye antu ankaka, tukele diaka mu buka ye antu ankaka, e ndinga ina tukudidi yau, vo tutukidi yau, tuvidisi yo, tukotele muna kapu kiankaka, muna yo ndinga twele wana. Save, e dialuka kwa mavata, ye kwa wantu, e diodi diaka dikwizanga dimosi, muna nswaswani za ndinga. E ma mambu mamole, nkoko mia maza, yevo maza mena tunwanga, ye dialuka kwa yetu wantu, save, e mama mamole, muna ndinga zeto zo kazitomene longokwa ko, i mambu tumwene mena matuasanga e nswaswani muna kati kwa kwa zindinga zeto zazi. C'est vrai, maza, mama pipi toma veganga muna maza. Ingeta, ingeta. Mu diambu, yani maza, una twakelele kuna mavata, nzembo te, ndonga ingi se bamvana e ndungidi. Wau tutukidi kuna vata, ale tufeni nate maza mu nlangi, mpasi vo tulwaka diaka kuna ko tutakwenda, twavukikisa e maza mena tuwane kwana, mpasi vo e mo maza ka matuzubi ko, yevo katuyedi ko, yevo mpasi vo twazaidila. Donc, awa kinkaka zeto maze momo, mbumba matomene zakana. Kansi bonso tuvovele ukala muna, kuna tuyantikidi, katuna ye una tulenda songisa kimbangi ko kadi, e nzailu zazi, nzingilu zeto za kinkaka, tuka kuna tutukidi, ye vava se tuninanga. Tata André, nzembo. Ingeta. Yakukiaka. Nkuluntu Jaime, muna kundanda mbe? Mulanda kina. Ingeta, nanga ludoloka kuna kwa wantu beta kutulanda mu dia mu internet, mavwanga fioti ina. Nanga ndonga awonso beta kutulanda, batomene wa muna mvutu zaku, zina za nswaswani, muna va kuvo e nswaswani ina muna ndinga eto ya Kikongo. Ke yeto kaka ko, kansi muna ndinga zankaka mpe, za nza ya mvimba mpe zikalanga kwani. Idina vo tutondele kitu diaka ko, ntondele muna mvutulwilu za, muna mvovo miaku, muna mvutu zaku. Kansi muna landa landilila mpe kaka, muna ndinga zawonso tuna e diambu dina kuvo e sina dia ndinga, ovo tulensa vova kuvo e kinkunku kia nsiku mia ndinga. Kinkunku kia nsiku mia ndinga tuvovele muna kimputulukezo kuvo gramática, muna francês tuvovele kuvo grammaire. Wau o unu kiaki, tunamona kuvo muna nsonekeno mpe kifeti kala kuvo e sina dimosi. Muna ndinga zawonso zikalanga kuvo, tulensa tanga vava, francês, inglês, e nswaswani ina kwani muna mpovelo, kansi e sina dina kuvo e grammaire o gramática, yau imosi kwani. Kansi oyeto mpe unu kiaki, muna Kikongo, tulensa mona kuvo, Alô? Alô? Tata Mpanzu. Mavimpi makwe tata. Mavimpi. Ne tata Mpanzu. O mbuta, mbuta Ndwandele. Alô? Kwa nani? Alô, nani una muna nsinga? Udisunzula? Ah, mono tata Ntimu Nsende ku Suisse. Ingeta, nkuluntu Ntimu Nsende, awe ka kuvimpi. Ngina ke bote yeno mpe. Ah, tutondele o yangalala muna mbokelelo zaku. Awe, nkia kiuvu una kiau kadi tuna vava yo nkuluntu o nlongi, tata Jaime dos Santos, kizeye ke tuna walanda muna mvutu zani zina ya kiuvu kina mvene. Awe, nkia kiuvu una kiau? Siavo mono ngina ye kiuvu nga mfweti vana kansi, kilende ko, mana nuvovele una una. Nga... wala, kina vo kulende ko, o ntwadi amu. Aweyi. Muna kundanda. Vingila, ngita kulanda kansi o ntwadi amu tuta vovele o unu kiaki, e mpila zina za nswaswani, za mvovelo, ovo ya mpovelo, e ndinga eto ya Kikongo. Kansi yandi mama kavovele kuvo, e ndinga nswaswani zo zina muna ndinga Kikongo. Ivana ngina ye ngiuvu. Ingeta, se ove ngiuvu awe. Ingeta, tuna kugwa. E ngiuvu ngina yau iyayi. O yeno Akongo, yeno awonso. Yakala vo mwisi Mbanza Kongo, Soyo, Noki, Makela do Zombo, Damba, Kimbele. Yo kuna Sanza Pombo. Ya bena kuna nsi zankaka. Awe nugindulanga. Est-ce que i Kongo ikala kwandi yavambana vo? Tulenda vanga e salu kia tula vo, twawizana, twasonekanga kaka e Kikongo kimosi. I ngiuvu ame yo. E diambu ko, tutondele muna ngiuvu zaku, mbuta muntu Jaime dos Santos, kizeye ke tutomene kugwa muna mpila ovangidi kiuvu kiaku. Kizeye ke tutomene kulanda, busike kuvutula muna kiuvu kiaku, ntonde. Vo tutonde. Ingeta. Mbuta muntu Jaime, e ngiuvu, o mvovo kwa ndeni. E nkumbu ya tata vene kiuvu kiaki, nkumbu ani nani? Enkumbu andi Ntimu Nsende, kuna Suíça kena. Ingeta, tata Ntimu Nsende, mbote zaku, e kiuvu kiaku kia mbote kikilu. Muna kiuvu kiaku, oyuvwidi vo nga twasonikanga Kikongo kimosi, yavo salu kiani we. Muna vova, ndinga zaku zilenda kala e nswaswani muna vova. Kansi e sono kimosi kaka kikalanga, ka kikalanga yole ko vo itatu vo iya. Bonso una tuvovele kala. Tunanga ye Mputu kuna Brésil, tunanga ye Mputu mu Ngola, ku Portugal, ku São Tomé, ku Cabo Verde, ye nsi zankaka diaka. E nswaswani muna vova zilenda kala kwani. Kansi vo tutula kuna sono, e sono i kiau kimosi kwani. E wau yeto, e mpasi zeto, bonso una tuvovele kana muna Kikongo, e ndinga Kikongo, ka ina ntete yatoma lwaka, yatoma dedakana ko muna ndongokilu. Yevo muna usoniki wangwa bonso e tata Ndwandele kavovele kala, e grammaire eto ya umputu ntete inanga. Yevo gramática ya umputu ntete inanga. Mambu makulu ma umputu, verbo za umputu ntete zinanga. Kansi vo tubakidi e nsambu vo o luyalu ye buka diaka yankaka, Kikongo yatikidi longoka muna sikola za fioti, muna sikola za nsangi ya kati. Ye zilweke kuna université vo kuna nsangi ya tunda. Lutila 30 ma mvu yevo 40 yevo 50 ma mvu kuna ntwala, si twakala muna niveau yalenda sonika Kikongo kiau kimosi kaka, kadi tuzeye vo e mbumba zininanga, e nswami ninanga, e méthode zininanga, we tulenda sonikina, we tulenda vovela, we tulenda tangila. Kansi muna nswaswani muna vova, ezana kala zikalanga, kadi bonso una tuvovele kala, tuka muna zinsi za tunda. États-Unis d'Amérique, twele kuna Angleterre, twele kuna Falansa, twele kuna Mputu, kuna Alemanha. Nduna unanga kuna yanda nsi yevo ku sulu, mpila katavovela mpila nkaka, e zu mpila nkaka ditavaikila. Nduna unanga kuna norte, e zu mpila nkaka ditavaikila, kansi e sono kia kimosi. Nzembo te e sono kimosi kaka kikala, kansi e mpova zikala zaswaswana, landila unanga e zunga yeto, ye lakwa kwa kaba za zunga. Savedi adi kala kaka difeni kala, kansi e sono tufeni nwanina kiau kimosi kaka. Ingeta, tutondele. Ingeta, itondele tata Ndwandele, mpasi zina zawe, umbwakena, uvutidi diaka, uvutikidi, iyo ndio. Ingeta, unsadisi. Yeah, wizidi. Oh, lutuloloka tata Ndwandele. Andi ntambwidi nzenza kansi. Umbwakena. Okay, tutondele tata, yamba tuvingila fioti. Tuna muna nsinga. Ingeta. Nkuluntu. Vova kwaku, ngita wugwa. Enge mikanda misakidi, tata Ndwandele, mikanda misakidi. Bwa, bwa se, bwa ye bwa. Vova kwaku tata. Tata Ndwandele, nge una ye mambu, vova kwaku. Kalunga, ngita wugwa, nkuluntu. Vova kwaku. Nge una kunzila masini. Ntondele diaka muna mbutuluza, kansi muntu una bokela, bika twa wantete kiuvu kiandi, busulandi mokete. Ingeta. Ntondo. Alo? Mavimpi. Alo, kiambote. Mavimpi meno, bampangi zame. E mbuta muntu, e mbuta muntu. Ya, mono, ya, Mayingi. Ya, mavimpi mbuta Ndwandele, lundemvukila kuma, mu nzila ingina kunani Mbuta muntu Mayingi? Ndambu, ndambu. Ya, mu nzila ngina, ndambu kaka ndende, va mu salu kieto. Mamu, aparelho ngita bokelela mo, ita kandila mo, ita bokelela. Ya, ngita toma landa mambu kavovele. Koma kaka nzolele kwenda koma, kwiza koma, vo diambu kavovele i kuzaluki. E ndinga zawonso muntu kamfuniko. Nswaswani kaka zikalana. Kulu yawonso, kani kwa ku Hollande, kani kuna France. Kuno kwenda kuna Bretagne, mpila nkaka bevovelanga e français. Kani kuna Angleterre, donc, dete diambu ke kulu kavovele mpangi eto, tumvene ndukidi. Kuma Nzambi wau una kavangila e Nzandi, ke tuditokanesanga ko. Kadi kwenda kudivanga mpe discrimination ko vo, dito fo discrimination vo, kingandi, kingandi. E ndinga zawonso, kani kutu i portugais, ozikalanga o vavanga. Kani kutu neso mono ku Hollande, kalanga Hollande na vo nsi yakete. Kansi nokwenda mpe kuna Nord, nete kaka uno mpangi eto kavovele. Nokwenda kuna sud, konso wantu bena ye zu diau. Kansi diambu kaka diodio tufwete mwaina kitu vo, twasoneke Kikongo. Katula kumuna nkanda. Kansi kalanga mpe kwani kala muna nkanda. Didi kaka vo, nonga ke tuzolanga tanga. Kwe Kikongo, i ndinga ntete ya Afrika yasonekwa. E Biblia ka ntete kiasonekwa. Kiasobwa muna Kingelezo ye ndinga Afrika, Kikongo. Ntondele, yai aboyo kaka nzolele kwiza vana. Tunalanda. Tutondele Papa Mayingi. Ya. Ah, tata Ndwandele, tuvingila diaka. Yes. Vava kwaku vyapo, tata mala kwaku. Ingeta, bonso e mpangi kavovele, e nswaswani kala kaka zifweni kala. Kadi bonso una wakukabuzula ndinga ye makanda, e nswaswani kala zikala, kansi sono i kiau kimosi kaka, bonso mpangi kavovele. Avo tutale nona kia Biblia. Biblia i kiau kimosi tutanga, kani kina kia Manianga, kani kia masonoko malongo, muntu una kuna Mbanza Kongo, una kuna Kimbele, una kuna Kabinda, i kio ka Kikongo katatanga. Kansi muna tanga, bu toma tanga kena. Kansi vo kakuma kuna vova e nswaswani ikumini. Diambu dia nswaswani kadilendi kututokanisa ko, kansi e sono kiau kimosi ka kifweni kala. Tata Ndwandele, vutuka kuna nzila masini. Ingeta, tutondele diaka kuna kwa nkuluntu Mayingi, wizidi vava diaka muna vani kiuvu kiandi, akunulanda fioti kansi, o unu kiaki kizeko keti, ke bazolele kumpasa toma moke ne moke ketu kizeko. I dina vo, tutondele diaka muna sasila kwaku e nkuluntu Jaime kuvo Kikongo, i kiau kimosi kwandi kaka tutanganga kansi, muna mpovelo izaka ola i vana vekalanga kuvo e nswaswani. Kansi, una ntu kavovanga, ntete, o mpangi ame Mayingi kabokela, e kiuvu yadi kiuvula i kiau kiaki. Kadi muna ndinga zawonso, e nswaswani lenda kala kwandi za mpovelo, kansi nanga e sina difeti kala kaka diau dimosi. E ndinga zawonso zivovokanga muna nsi zawonso, nana vo e nswaswani ina kwandi kansi, e sina difeti kala mpila kumosi. Lenda baka mpe diaka, nani ovo, e nona, kina kia ndinga neti ya Espanhol. Espanhol kuna América do Sul, bevovanga kuvo boy, boy, kwenda, kansi Espanhol ya Espanha bevovanga kuvo voi. E diau dimosi kwandi kaka kansi, sono fiakete, fisobanga fioti, kansi, e sina i diau kwandi. Kansi o unu kiaki, tunamona muna ndinga eto a Kikongo, dina disasidi kuvo, e kinkunku kia nsi, kia nsiku mia ndinga. Tuvovele kuvo muna Kimputulukezo kuvo gramática, muna francês tuvovele kuvo grammaire. I difeti kala kaka diau dimosi mpasi ke difeti tula o lukatikisu kwa wantu ko muna ntu mpasi twakala ye ntona, ye bakisila kwa yeto awonso mpila kumosi. Kansi o unu kiaki tunamona kuvo muna nsonekeno ya Kikongo, masono maya mekwiza ovo mamole, mekwiza kuntulanga fioti o lukatikisu muna ntu, edi sono bibokelwanga kuvo bisimba, kuvo eve, ye ye, tubokelanga muna Kikongo. Muna Kimputulukezo, bavovele kuvo Y, ye W. Owau, yandi sono yoyo, ikwiza bakanga muna soneka, ikwiza bakanga izaka ola vana fulu kia masono ma U ye I. Kansi o mono kina yalongoka muna longoka, yalongokele Kikongo, kina yansuka, yalongokela ko muna sikola ko kansi, mpangi zame mena bansongelanga muna soneke Kikongo, e we, tubokelanga muna Kikongo, ke kiabakanga fulu kia U ko. Neti vo se nsoneke nkumbu kiaku. E kiaku kisonamenanga mono una nzaidi, e kiaku kisonamenanga K, I, A. Kansi zakaola, tumonanga vo kisonamenanga K, ye, A, atudidi vo kiaku. I dina vo, o unu kiaki, ndonga ya Kongo bena, bavila fioti bena, kina kesoneka katule e U, katula e ye, ovo katula e I, ovo katula e ye. I dina vo e nkuluntu, yandi luswaswani lolo mpe diaka akwe lutukanga kadi, o unu kiaki, o mono mpe ntezanga o soneka fioti muna buka ya Kongo, tuna yo mamu singa meme Facebook. Mu diambu dia nki, muna konda vatu muna kake e ndinga eto zakaola, banesa kumvana kiuvu. Ani sonamenanga kansi o mono una nzaidi, i una. Wau, e nswaswani yo diaka e nkuluntu, akwe ina mpasi wateza fioti o kutusasila eto awonso mpasi mpe, tabaka vo diaka mpe diambu. Tutondele. E mvovo kwa ngeye mina. Ingeta, tutondele. Donc, si tukota mvimba wa muna sina kia diambu, mpita fioti makalanga kadi, ndonga ivovanga e Kikongo, kansi kalongokele muna classe ko. Yeto kulu tuna vava, ka tubakidi ntangu muna longoka muna classe ko. Kikongo tulongokele kio, tuka vava tutukidi muna vena família, ngudi ye se, ya kikaka, até muna niveau eyayi. Tuizi mona e sono, muna tanga Bíblia, kadi, kanda minanga vo, misonamene muna Kikongo, mpasi fioti mikalanga, kanda tete tukele wau tumwene kimbona meso, i yani Bíblia. Donc, muna Bíblia, wau tuta landa e Bíblia, pila Bíblia kata sonikina, ina yasonamena, e yeto mpe mu landa tuninanga. Kansi wau vo, e ndinga zakulu, princípios zikalanga, nzembote, e kiuvu kiaki didi, avo tutadidi, muna sono ya yole vovele, ye, ye we. Ça fait, muna ndinga za kaka zivovanga, donc, semi-consoante, semi-vogais. Donc, zininanga bonso nanga voyelle, tunanga zau A, E, I, O, U. Donc, vo tutula yani E kuna we, donc vovele we, vovele wi, vovele wa, vovele wu. Donc, feni mona, ye yani A, ye konda kwa A, kwa we, ye tula we, donc, nswaswani yayingi katu. Exemple kibokila. Kiandi, lekwa kiandi. Lekwa kiandi tulenda kio sonikina, wau tutudi ka, tutudi i, nga tulenda tula e a. Kansi i ye a, muna Mputu vovilanga vo vogais, ye vo muna francês, voyelle. Wau eza voyelle zazole ka zilendi kala ko. I mu kuma eki, mu katula voyelle kimosi kio kia tete ali, tutudidi e ye, ali. Kwizi bola, kiandi. Kiandi. Donc, kitusidi tukatudi e voyelle zole, ali tutudidi e ye. I una kilendi kadila e Kikongo, kadi ka tulendi sonika ko e voyelle, ye vo, a ye e, abunda kena vo, a ye u, abunda kena, a ye i, o ye i, ka balendi ko. I tula tutulanga e ye, i tula tutulanga e we. Ça fait, e vava va, i veninanga, i va tulendele sasila. Kansi bonso una tuvovele o. Kolo kina vo, e mambu maka mata longoka ko muna sikola, twabakila mwe ndeko zani, e princípio zani, e nzila zani. Ntia, nwana kaka tufweni kala kwenda nwana. Kizeye ko kanitezele dua ka vena, vena venanga e mpasi zavo. Tata Ndwandele. Alo? Ya, alo, mavimpi. Alo? Mpangi ame Ndwandele, mavimpi ya ka mpangi ame. Kumbo kina tama tala ko, kwa una mubele kala ko. Mu telefoni na landilanga. Mu telefoni. Mavimpi ma Eki bukia kunanga o mpangi eto, na keto mavutula, ina tama kunlanda. Kantu mono mpe adi kwiza stade lavo, e regra ikalanga vo, o vavana. Muna ndinga Kikongo, o sono yo sono kebe landana, e vogaji mpe kedi landakananga ko. Ya ina regra, ya ina ikalanga. Isongele vo muna excepção, konso ndinga za kezi kondwa nko. E excepção tukalanga muna ndinga ya Kikongo, ya letra tubokelanga vo N, ya letra tubokelanga vo M. Eki ake letra tubokelanga vo M, yandi ulandananga yo letra V, B, nga tuvovanga vo mvula, nga tuvovanga vo mbemba, M ulandilanga va V, yo B, nanga za letra za onso kelandananga za kulenda zo tanga ko. N, yandi landanga yo letra K, una tuvovelanga vo nkaka, yo T, yo L, donc M yo N belandana. Wawe ya, e sono ikitukanga vo nete i, yani mpe sono, muna ndinga Kikongo, sono yo sono, kebe landana, sono kaka, yo vogal. Nete vo soneka vo lau, eti soneka vo L, A, V, yo U. Kilendi soneka vo lau. Lau vo ya soneka vo L, A, yo U. Nzavu mbebe, e kumo a yo u ke balendi landana. E vogal zilandananga muna ndinga Kikongo. I kaka kulandwanga ka vogal yankaka. Nese kiaku, bio, bwau, i yo u. Yau bela vogal zizole kaka zilandana. Kwa dia vogal I kaka yo U. E sono mpe landanga kwa dia sono M kaka yo N. I yaye contribuição ya dikwiza vana. Ntonde. E diambu ko e nkuluntu muna kwiza diaka kutusasila diaka, mpasi twabaka diaka diambu dimosi, muna nsonekeno kaka ya ndinga eto, muna nswaswalila na kuvo eto awonso kaka, ke tukalanga kuvo, me kututokanisanga muna ntu. I dina vo, kuna kwa wantu beta kutulanda yawonso, nanga luna, nabaka diambu dimosi dimosi. Kansi lundoloka, ulumukia unu, kizeko keti internet yo nkia mambu ina kize. I dina vo, tulandilila kaka muna mokena yo nkuluntu eto, awe nkuluntu. Wa o unu kiaki nanga, o mbuta muntu Mpanzu una vava, una sale salu kiandi, kia wantu mena meta longoka e ndambu ya fioti fioti kansi. E vata yuna kani dikansi kila ngo tunga muna nzo imosi mosi muna mpela e vata mpe dizizala. I dina vo unu kiaki muna ndinga eto a Kikongo. O nkuluntu Mpanzu una vanga e salu kiandi, tuna yeto wantu vava, tuna vava, tuna mokena yo nkuluntu Mayingi mpe ono koko mpe diaka. Yeto wantu tuna kavava, yo nge mosi mpe ono vava, mpasi twava tumona kaka e ndinga eto ya Kikongo. Wa kuna kwa yeno alongi lunaka Ah, keni kibeni, eh? Bwidi, kansi, mbula, atasona kene. Mbuta, kiambote. Mama Maria Masamba, kiambote. Kiambote. Doutora Kenge, sona kene. Mavimpi. Tutondele, Mama Kenge. Oh, tutondele. Tata Vasi, tutondele. Tata Onzeye. Tata Gonçalves. Tutondele. O nosso general. E mono kuvo yandi o chefe de Estado-Maior. Tutondele, tata Gonçalves. Mudanda twina. Tata, oh, tata Lutete, na Bélgica, tutondele. Oh, tutondele, tata Gonçalves. Vova kwaku tata, vova kwaku. Ingeta, bon, wa, yandi tokutuvana kiuvu, ka kena ko i mukumeki, i katobake nswa muna lenda kabazana, mpangi zakulu luna kutulanda, ndinga eto mfunu ininanga kadi ndinga i kutusunzulanga i kingutukila kieto ivo identidade. Avo ndinga ikondele, donc ivila kwa makanda. Bukumeki tukalanga ye mbebe ke musungula kweto tuzeye ndinga, mu longanga wana weto, ye longanga, kwa konso e salu kina salanga, kwa konso vena kalanga, dikala diambote, mu vovanga e ndinga ya Kikongo, kadi mu Ngola tukumini, ye mpila mpasi, kuna tsi tuta kwenda, donc, vo tuvanga e lutezo, lutezaniso, ye Lingala, ye Kikongo, neti e Lingala nunga se kata nunga, kadi muna kita, muna yimbila, muna mvovilo, mambu makulu, e mu Lingala e tinu si tuke e Kikongo. Sabe ya mbebe tunanga yau, kadi kuna twala tuta kwenda, ambuta vwamana vioka kaka, e ndinga mpe vila ivila. Lwaka lukanu lweto ko, mukumeki mbebe tunanga yau, yeto kulu tuzeye e ndinga yayi. Ah, tata Ndendele vutukidi diaka. Kavutukidi ko, mu bwa kena. Ah, mu bwa kena. Mu bwa kena, mikanda. Ingeta. Mikanda, bwidi mwene. Vova kwaku, first no sa wona. Vova kwaku tata, vova kwaku. Ingeta, bonso tu, una tuvovele kala. Bon, e mambu masono bonso e mpangi eto katomene kutusasila. Mpasi fioti. Kadi mama sikola, longoka mafeni longoka. Ka malendi kwiza mu kipapavuka ko. Tufeni longoka, tufeni kala e nkanda mina tutanganga. Memu muna niveau yayi tuninanga, mama nkaka tuzeye mo ko. Nkanda soname mifeni sona kwa ayenanga vo atulutidi muna tezo kia ngindu, afeni sonikanga mpasi vo twatanganga e nkanda inza ya tuzaya. Muntu lenda kala kwani meme mu sikola, kakele mu sikola, kasi kolo kena vo nkanda mininanga. Muntu lenda kala kwani autodidata, yani mosi kuna nzo mu longoka keninanga. Dikala dia mfunu, yo mbebe inanga kwa ina lusonikanga e nkanda. Tutondele. Luna kungwa mbe. Adi unu kiaki, e minkanda miami misakidi. Tutondele diaka muna mvutu zaku e nkuluntu. Lundoloka kuna kwa yena onso luta kutulanda kizeko de diamba kwe ditukidi unu idi nako. Tunatatamana kaka muna kwenda mokena diaka nanga ina onso lutalanda koko. Luwidi e mvutu zina za nkuluntu Jaime idi inavo. E diambu diadi se mvu vaka ya internet ya ikadi unu ilaukidi. Wawe nkuluntu, unu kiaki, e kiokio kiuvu tukweza kiyuvudinga kaka yeto awonso. Muna ngindu miaku kikilu, aweyi tulenda vanga kikilu mpasi twavana e tima kwa wantu ana Ah. Mpasi, eh? Ah, tata Lutete. Tata Eduardo katalenda kota ko. Lenda kunsadisa? Ah, ok. Kalenda kuni bokela. Tata Ndwande, mu kumbokela. Vova kwaku, tata mwana kwaku, vova kwaku, tata. Sasini kwaku. Tata Ndwande. Kate kota kwa, mpasi. Katalenda. Katalenda. Vova kwaku, tata. Ingeta. Nzembo tumkwiza kena. Oh, utikidia. Tutatamana kaka mu vovela tunanga etini kia malongi metu ma unu, nswaswani mu mpovelo za ndinga a Kikongo. Yuvu ya yingi tumene baka kala, weyi tulenda kadilanga. E nswaswani. Kala kaka sifeni kala. Tata André Lueke. Tata André, mani kiuvu kiaku. Ingeta nkuluntu, e kiuvu yadi kiuvula kiau kiaki, o unu kiaki kiuvu kadi toma kiuvulanga etu awonso vava, aweyi kikilu tulenda vanga mpasi twavana e tima kuna kwa ana bemonanga kuvo e nsoni, ke bazolele vova e Kikongo ko. Aweyi tulenda vanga kuvo mpasi kikilu twavana kikilu, kikilu e tima ina yo nkuma mpasi kuvo e Kikongo kieto kiamwangana kikilu. Kadi ke tulenda tadila mpe ka tulenda vova kuvo luyalu, kansi nanga vo tulendi kaka luyalu. Nanga ke unu ko, e ndinga etu ifwete longwa muna kalasi ina ya luyalu. Wau, aweyi kikilu tulenda vanga, mpasi e ndinga etu yenda kikilu kuna ntwala mpasi twamwangana. Unu kia tulenda vanga kala e sala. Kansi nanga, ingia nsi kikilu kaka wa kansi aweyi kikilu tulenda vanga mpasi yamwangana muna mawonso, muna vata, muna mavata mpe. Bon, ingeta, nzembo te tutezele baka we unanga e kiuvu kiaku. E diantete tuzolele tonda kwa Papa Mpanzu, ya ki Mama Maria, ye General Ndwandele, muna baka e ngindu za vanga e fulu kiaki tuta mokidina, e ya ingiatikilu. Kadi giatika tufeni giatika. Wau tugiatikanga e nzila, e pitu ivangama, kwenda lutambi lumosi, lutambi lwa zole, lutambi lwa tatu, e nzila ivangamene, twele lwaka ikuna tukanini. Save vava, mu giatika tunanga. E diantete, mpila lukasu munu tulenda vana kwa wantu ka moningi nsoni muna vova Kikongo kiau ko. Kadi ndonga ya yingi muna tukalanga, tukazola vova Kikongo ko, vo ngiuvula, ukavova vo, ah, mono Kikongo kiame ka kiambote ko, me Kikongo é feio, Kikongo kiame kiambi. Vakatu Kikongo kiambote, vakatu Kikongo kiambi. Bonso ninanga e inkulu, vakatu kinkulu kiambote, vakatu kinkulu kiambi. Kadi Kikongo kinkulu. Inanga bonso e nkumbu, nkumbu waveno yo nsasa ininanga. Vakatu nkumbu ina yambi, vakatu nkumbu ina yambote, kadi nkumbu ina ivewangwa, nsasa ikalanga. E yau ndinga mpe, nsasa ikalanga. Bonso una tuvovele kanda. Ndinga, mbumba, bena kaka bazeye yo, bavovanga yo. Vava kulongokele eti yo ko. Vava longoka ibosi zaya we ivovilwanga e ndinga. Save, e ndinga kinkulu, antu kalendi kalanga ko ye nsoni, muna vova e ndinga ina bavewa kwa Nzambi. Antu akalanga ye kiememe muna kwenda longoka francês, vo kwenda longoka Kingelezo, kansi ka bakalanga ye kiememe kia longoka Kikongo, ye vova Kikongo kiau. Dia diambi ka diambote ko, vena ntadisi wa Nzambi, kadi ndinga zakulu Nzambi watuvana. E diazole kwa yetu tunanga vo tulendele vova bia fioti muna ndinga Kikongo, katukadingi twakwa lwimbi ko vo yeto kaka madia olembe mo, nge kaka udidi. Tufeni diatikila vena nzo eto. Weye ana eto. Tuzeye vova e Kikongo ye ana eto. Tuzeye longele Kikongo ye ana eto. Kingelezo, longoka tulongokanga, tukwa longokanga Kingelezo, tukwenda kwasonikisanga muna sikola za Ingelezo, kasi katubakanga ntangu muna kwakamba e sina kia ndinga eto ko. Save kwa yetu diaka ya imbebe tunanga yau, muna lenda vovanga fulu yakulu, tuka kuna salu, tuka muna nzo za Nzambi, tuka muna buka yoyo vuilu, feni vovanga e ndinga aku ya Kikongo. Kadi ndinga ya mbote. Ke musungula ko e ndinga eto ya Kikongo, ininanga ye ubamba ye vo kimvwama kia yingi muna ingana. Vena ye mambu, au tutate mambu, e diambu dilenda fwa mu kuma kia kingana. Diambu mpe dilenda toma, mu diambu dia kuma kia kingana. Ndinga eto ya Kikongo inanga ye mambu mayingi, vo conteúdo ya yingi ininanga muna ndinga ya Kikongo, ina antu zaya befeni zaya. Imukumeki, katukadingi eto nsoni muna vova ko, tufeni tedikanga kimbangi mu kuma kia ndinga eto. Ingeta, papa. Tutondele diaka e nkuluntu, una ko e nkuluntu mpe? Ingeta. Ngiangalele diaka muna mvutu zaku, tomene vova kuvo, e ndinga eto, ke tulenda mwenanga nsoni ko, tufete kwenda vovinge, nana vo tulenda kala kuvo, tuna ye findambu fia nsoni fia kwenda vovi mu diambu ki e ndinga mikitama ya vovanga ya Kikongo. Muna ndinga zawonso, i una kikilu zikadilanga. Mu diambu dia nki, kuma muna bevovanga muna Kifalansa kuvo, on devient forgeron en forgeant. Muna atu kena vangi nge salu, i vana kikwizilanga diaka muna kete-kete mpasi twabakisa. Kulenda mona nsoni ko kuvo, e Kingelezo kiame kiambikina, mbina mukilenda vovela wana ndonga wantu. Muna kete-kete, i vana ve kiantikilanga e diambu. Mu diambu, o Nkongo awonso kafete zayanga kuvo, e ndinga eto ya Kikongo, ina kikilu ya mfunu-mfunu mpe, ina mpe kimvwama kia nkati muna nkati kia Kikongo. Vo muntu ozeye toma vova Kikongo kikilu, Kikongo nataki uvovela vava, ofeti kala mpe ye mpwasi kila ina ya longoka e ndinga zawonso zankaka. Ye ntona mpe ye mbakisilu mpe zilenda kadila mpe mpila nkaka. Kansi vo zayidi kaka e Kimputulukezo, diambu diafwa kwani. O kondwa kazaya mpe vova mpe kwa ndinga andi, kisongele kuvo wavila wina kadi. O Nkongo awonso kafeti vanga e ngolo mpasi kazaya e ndinga andi. Mu diambu dia nki konso fulu kino lwaka, oziulanga kaka o nwa, ozakene kuvo o ngeye u Nkongo wina. I dina vo, tufeti monanga kikilu, tufeti kalanga yo lulendo lwa longoka e ndinga eto. Ke tulenda kwenda moninga kaka e nsoni ko, o lumingu lwaviokele, twamokena yo nkuluntu mpe wakala vava, katuvovesa kuvo, o Nkongo okwenda sweka mingi muna diambu dia wonga ye nsoni za vova e ndinga yeto ya Kikongo. Ingeta, ka tulendi kalanga ye nsoni muna vova e ndinga e Kikongo, kadi mvuilu ya yeto mosi. Kimvwama kieto. Tuvova kutata. Imukumeki, kwa ena, enanga vo, ena muna luyalu, avovanga e ndinga Kikongo. Enanga ye mbebe, enanga ye kimpwanza mulenda vova kwa natumanga e zinsi. E ndinga mbote ya vova ko muna sikola. Tuna ye nsambu mu lumbu ya muvovila enanga, ndinga ziyantikidi longoka muna sikola. Nsambu tuninanga vo, e luyalu muzibulanga fioti kenanga, e mpwasi ya mpasi vo e ndinga zalongoka. Kansi, fia kete-kete kaka, feni vwatumuka. Wa wantu alende zo vwatumuna, yetu tuvovanga zo, tufeni vana e courage kwa luyalu. Yetu tuvovanga zo, tufeni vana e mbebe kwa luyalu, muna lenda zo vwatumuna. Imukumeki, kwa yetu tuvovanga, mu vutukila tunadio, mbebe yayingi tunayau mpasi vo, e ndinga yayi yavwatumuka. Tutondele. Tutondele diaka nkuluntu wa mono ngindu mina mia unu kia kutavovela ovava, omunsinga, malongi ma Kikongo, tunavovela muna ndinga eto kansi, vo tuzolele diaka twamwanga diaka. Aweyi e ngindu miavanga e radio za Kikongo, muna mwanga e nsangu za Kikongo, oma mu internet. Kadi ndonga bena vo ya wantu, tunakala yo nsanga eto, Maria Masamba, ovanganga e video zandi, tuna mpe diaka yo nsanga eto kuna Soyo, o Mambu Meto, tuna mpe yo nsanga eto, Joana mpe olendanga mpe omwanga e nsangu. Wau eke, tulenda baka e ngindu ko twavanga mpe e radio, mwamu e tutu, tulenda vaka vo e tutu, za mwanga e nsangu. Non, e diodio diambu vovele nge ngwa Kazindwa ndele. Ça fait, e yani communication sociale, radio, televisão, jornal, mwamu internet tuninanga, i nzila zo tufeni kalila zau mpasi vo twakabwazana e nsangu ye malongi muna ndinga a Kikongo. Bonso fulu kiaki tuninanga, avo se katubakidi ntangu ko, tata Mpanzu Mukungu waunanga, avo katubakidi nzenza ko, avo pe e nsunzuli katuna ko, tulenda baka video tutudidi mu, atu mulanda ininanga. Video ininanga, bonso malongi. Bonso malongi ma Nzambi. Mumona tuna mapasteur, mapasteur azibudi e nsinga, ale mulonga kenanga, atu mulanda eninanga. Tulenda kala pe twakubama, vava unu evo kizidi ko mono nzenza. Evo tata Ndwandele kamonekene ko. E mama Maria Masamba kamonekene ko. Donc, katukala ye mboki nako. Non, kadilendi kala, tufeni kalanga malongi makubama mena, tata Jaime, ingeta. Pronto, utukubikidi malongi mu tezo kia miniti 30. Kubikidi malongi, mvene luswekele. Eke lumbu tukala vo, kaveninanga diaka muntu ndiolenda kutusunzula ko. Tutudidi. Mpasi vo lumbu yawonso, kwa konso kia lumingu, mu mokina tunanga, e mwamu nzwele. Ye antu bosi akala ye kiememe, mu kwiza talanga, ye mu kwiza longokanga. E mamambu mafeni kala. Ngindu zaku ka, nguba aku ka bobo ko. I una difeni kala. Radio, televisão, nsinge wau tuninanga, sonika artigos, tutudidi pe va fulu kiaki. Beto lenda kala e página muna tufeni kwenda. Konso ndio unanga ye nkanda wa Kikongo. Lenda katula PDF, otudidi. Tuvenge biblioteca virtual atu, muna feni kwenda longokila. Dikala dia lusadisu. Tutondele. Ntondele diaka e nkuluntu muna mvova zaku, muna mvutuluizo zaku, i dina vo yeto awonso kikilu tufeti kalanga fulu kimosi, tufeti kalanga mika mia mbwa tulekela kumosi, twasikamena kumosi, mu diambu dia nki muna nwanina kaka e ndinga eto, kadi o muntu awonso, vo lele kwa kiandi kezolanga kafeti ko nwanina mu diambu dia nki muna kadilu kiandi, kadi e ndinga kima kikilu kia mfunu tuna kiau, nana vo ntanka konesa kwa kuvo e Kikongo kiokolo na longo koko akwe lukwenda kiau. Kansi nango unu kiaki tuna mona kuvo Angelezo, bena baka, bena yo fulu kia mpwena, omu nza ya mvimba, vo, omu internet mwa muta mona muna yo. Informática, mawonso mu Kingelezo mesona menanga. I dina vo, oyeto Akongo, tufeti tatamena kikilu, muna nwanina e ndinga eto mpasi twavatumuna yo. Kadi e ndinga yayi kikilu ya nwanina ina, una pe vovanga kuvo, vo mwene, o manga una utubwanga e tadi, o manga kaka una wabwaka. I dina vo yeto kangwa Akongo, tufeti zaya kuvo, tufeti kala twakwikama, mpasi twanwanina e ndinga eto, mpasi yavatumuna kaka kele yawaka na kikilu, kuna konko yawonso ya nza ya mvimba. I dina vo ntondele diaka muna mvovo miaku e nkuluntu. Wau e ola ina kwenda, ina kwendelela diaka, wau unu kiaki kina vo wizidi ovava, ke unu kia ntete mpe ko, unu kia ntete kansi ke kia nsuka ko. Nkia malongi olensa vana kuna kwa wantu awonso beta kutulanda omu lokola kiaki? Ingeta, tutondele, ntangu tuyele, se tukumini ku mfuko, matondo beni muna kutuvukula mulenda kala va fulu kiaki. E kati kwa longi dia ntete ngita vova, ngita sisa va fulu kiaki. Wau tuyantikidi tufeni fokola. Ingeta, muntu nyo, muntu yani kulu, vena zando katekilanga, vena kompani kasadilanga, muna nzila, muna lukalo, muna ndeki, kavova e ndinga, diadi dikala diambote. Kadi oyeto tuzeye ye ndinga, tumonanga vo nsoni ininanga. Kansi kwa ndiona kazeye yo ko, unanga ye kiese mu wa e ndinga eyoyo o ngeye zeye. Kadi e ndinga kimvwama, katulendi sweka. I mu kuma eki kwa nge Nkongo twa kutuva fulu kiaki, e ndio zeye vova e ndinga, aweyi kiala kwa kumonika vo e ndinga ya mbi ininanga. Vo Kikongo kiame kiambote. Nge kutukala kia Bembe, nga kia Mbanza Kongo. No. Kwa konso Kikongo, i Kikongo kwani. I mu kuma eki, kumoni nsoni ko, yantikila vena uninanga, ye vana e contribuição aku muna mvwatu munu ya ndinga ya Kikongo. Tutondele. Ngiangalele e nkuluntu, ntondele diaka kikilu kwayingi kibeni, nana vo o unu internet yaizidi vanga mvwanga kansi tutezele kweto o mokena ye ndonga ina ikutulende, ita kutulanda o mu lokola kiaki mu nza ya mvimba. Tutondele. Ingeta, eto mpe tutondele beni muna lenda kala va fulu kiaki, lutuloloka avo ka tulweke ko bonso uninanga e nsatu zeno, kadi muna ngiatiki lutuvovelenge vo, yeto kululongoka, tuta longoka. E nswaswani ya Kikongo, kani muna mpovelo va fulu kiaki, munu mosi ngina muna nswaswani. Muna ngita vovela, mbenzi vo i Kongo yole, itatu be iya ngita bundikisa, mu kuma kia nki? Mu kuma kia kwenda muma ye muma. Sadila kwa nkaka, e família kwa nkaka, e yaluka tutukidi kuna Kongo, tuvutukidi muna Angola. Donc, salu kieto kwenda yaluki nuni, e dila kwa nkaka, e sadila kwa nkaka. Sa ve, yeto mosi muna yeto, e nswaswani inanga muna Kikongo. Mu vova ngina Kikongo kia Damba. Mu vova ngina Kikongo kia Bembe, kia Mukaba, muna yaku lukwenda sangisa. Me didi tomene i Kikongo kwani kiaki. Ingeta, tutondele, Mfumu Mpanzu. Tutondele, tutondele. Tutondele. Ingeta, se mfokola kwame, tutondele, tuvutudi diaka e funda dia matondo kuna kwa nkangu awonso batulende o mu lokola kiaki. Mbote diaka kuna kwa, ye matondo kuna kwa nkuluntu nti mu nsende kuna Suisse obokele. Tutondele mpe diaka vutula matondo kuna kwa nkuluntu mayingi kuna Holanda. Mbote kuna kwa wantu awonso bana bakutusonekene mpe, nana vo kutule nsi kilendele vutula ko yo tanga mu diambu internet o unu kikilu kena ya mbote ko. Mbote kuna kwa nsang'ame Maria Masamba, nana vo kezidi ko baba kansi nanga una kutulanda kwa kuna kena kuna Brazil. Mbote zeno nkangu awonso a Kongo kuna kwa kiti ya me bandende. Mbote mpe diaka kuna kwa ngeye tata Mpanzu no koko ni mama ta. Vange e mama awonso ta kiandule e sengo yake mpasi ta mokena. Mbote mpe diaka ye matondo kuna kwa ngeye e nkuluntu Jaime. Nanga unu ke kiantete ko mvovele okala, ke kiantete ko ke kiansuka mpe ko, nanga bosi nanga sika. Vutuka diaka ova fulu kiaki ova nsa nsanda mpasi tuza mokena muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi twamwanga e nsangu yo vatumuna diaka e ndinga eto ya Kikongo. Tutondele, lutoma sala kiambote, nanga bosi diaka tukala diaka e mpwasi kila yavutuka ova nsa nsanda mpasi twamokena diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Tutondele, lutoma sala kiambote, yoyo. Yoyo, yeto mpe tutondele, bika Nzambi kanusakuna. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibuli matu, uwidi, i konso dieno. Keno luvovanga vo Kongo diafwa. Keno luvovanga vo Kongo diafwa.